Nei Akashvani Itanagar Dibrugarh, medium wave 444.4 meter, 675 kilohertz mai muchalang kham Tai Khamti hoko maho. Manai wan poktu langni pi Tai 2120 to, ingnaji pimu 2025 nun December nai 3 wan nam ho. Wati kunsing kun mung tanglai nam kham manai hanai thom khata. Supreme Court wa intruder khansam illegal immigrant khau mai legal right mau yang nam ho. Manai President Droupadi Murmu ken mung New Delhi mai National Award an hang Empowerment of Persons with Disabilities mai ka khau nang ma. That nai National Award ko kukun khansam institution mai panmyang kan hau ma ho. Manai Prime Minister Narendra Modi office man chau nai hik chu Prime Minister Office nai laisi tak aupin Seva Teerth kan ma. Tang nai Union Home Minister Amit Shah ko social media mai post si hun chu wa Raj Bhavan khansam Raj Niwas tang song an nai chu laisi aupin hik chu Lok Bhavan khansam Lok Niwas kan ma ho. Tang 20 ha International Tipitaka Chanting Ceremony nai nia ti Bodh Gaya Jila Bihar tak tang mai. Deputy Chief Minister Chowna Mein kup tang Union Minister kan lem Culture and Tourism Gajendra Singh Shekhawat, Venerable Sanghas, monk, nun khansam delegate lok man 22 an kupa kuna tang long tang mung ceremony namai khau nang kan ma nam ho. Kau kham lok Akashvani Itanagar Dibrugarh mai nai ngin su. Manai Jila Tawang mai International Conference nu Culture khansam Historical Significance of His Holiness an nung tak tang kan ma. Kan lui Sixth Dalai Lama Gyalwa Tsangyang Gyatso mai ausi nam ho. Conference nai lok kan pa State Department an khong Karmik khansam Adhyatmik Affair ta Thubten Shedrubling Foundation khansam Center for Cultural Research and Documentation khau tak tang kan ma nam. Conference nai cha hang 4 wan tipin kan yu ho, that yau nun nai 6 wan mai tisot wai kan nam ho. Song sensitization cum briefing session hang contesting candidate an Panchayati Raj khansam Pasighat Municipal Council election tak tang kan ma. Lok East Siang District Election Officer khansam Municipal Election Officer khau nia ti DC Conference Hall Pasighat Jila East Siang mai. PR session Returning Officer Pebika Lego phong candidate khau mai hanai hit cooperation khansam hanai chom Model Code of Conduct Guidelines. Adventure Racing World Series Qualifier an nun November 2026, The Gateway to the AR World Championship 2027 tu lin nai Arunachal Tourism khau ti hit host kan nam ho. Tang nai mung Mechuka India in Asia nai ti hit host. Nam kham nai Tourism Minister Pasang Dorjee Sona social media mai post si lau khai kan hau ma ho. Narcotics Control Bureau Guwahati Zonal Units tangkop CRPF khansam Silchar Police homsi International Drugs Trafficking Network Operating khau mai siau kan yau. Drugs trafficking nai lok mung Myanmar Manipur Assam mai poi pin kan su. Yan manga မႂ်ႇၵုၼ်ႇသွင်ၵူႈမႂ်ႇသဵဝ်ႈၵၼ်ၵႃႈ လူၺ်ႈတင်ႈတူဝ်ၵုၼ်ႇသွင်ၵူႈၼႆႉ ၼႆမႂ်ႇတဝ်ႈ 6 ၵီႇလူဝ်ႇၵရမ်ႇ ဢၼ် high grade ၶေႃႈသႂ်ႇသႃႇပွၼ်ႇၼႆႉ 530 ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈၼႂ်းၵၼ်မႃးၼမ် တဝ်ႈဢၼ်ၼႆႉၼႄႇ ၼိူဝ်ႁဵင်တေႃႇငိုၼ်းၵႄႈ တင်းလူင်တင်းမိူင်း 12.5 ၵရူဝ်ႇၼမ်ႁေႃႈ။ ၶၢမ်ႇဢၼ်လႅင်ဢၼ်လိူင်ႁႂ်ႈၼႆႉထွမ်ႇၶႃႈတႃႉ။ ဝၼ်း Vasectomy Fortnight ၼႆႉ ၵူႈပီမၢတ်ႇယမ်ၵၼ်မႃးၼမ်။ ပီၼႆႉၵေႃႈ ဝၼ်းဢၼ်ၼႆႉ လွၵ်းၼိူၼ် November ၼႆႉ 21 ဝၼ်း ႁႂ်ႈထိုင်တိုဝ်ႉ ၼိူၼ် December ၼႆႉ 4 ဝၼ်းမၢတ်ႇယမ်ၵၼ်မႃးယဝ်ႉ။ Theme ဢၼ်ပီၼႆႉၵႄႈ Swasth Evam Khushhal Parivar, Purush Sahbhagita Se Hi Hoga Ye Sapna Sakar ၼႆႉသေၸွင်ႇၵႃႈယဝ်ႉ။ ၵၼ်ပႃးဢဝ်သဝ်းယင်းလွၵ်းမႂ်ႇ ၵူၼ်းပိင်းၼႆႉၶဝ်ၼႆႉ ၵၼ်ၼမ်ဢဝ်ဢမႃႇၶၢမ်ႇၵေႃႈပိူဝ်ႈၼႆႉသေ ႁႂ်ႈပူႇၵူၼ်းပၸႂ်ႉၼႆႉၶဝ်ၵေႃႈႁႂ်ႈ ႁွမ်လွမ်ၵၼ်သေ သၢင်ႈၼီႈႁွင်ႈႁိူၼ်းၼႆႉသေ ဝၼ်း Vasectomy Fortnight ၼႆႉ ၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ မိူင်း state ႁဝ်းမႂ်ႇမၢတ်ႇယမ်ၵၼ်မႃးၼမ်။ ၶိူင်ႈယႃဢဝ်သဝ်းယင်းလွၵ်း ၼင်ႇဝႃႈ condom, oral contraceptive pill, injectable ၶၼ်သမ်ႉ IUCD T ၸႃႇႁၢင်ႈၵူၼ်းပိင်းၼႆႉၶဝ် လွၵ်းၼႂ်း Health Facilities Condom Box မႂ်ႇၵူႈဝၼ်း Vasectomy Fortnight ၼႆႉ ပႃးႁၢင်ႈလႃႈၼႆႉၶဝ် ႁႂ်ႈၼႆႉဢဝ်တၶႃႈ။ လွင်ႈၼင်ႇ Non-Scalpel Vasectomy ၼႆႉၵူႈၼႆႉၵေႃႈ ၼႂ်း District Hospital ၶၼ်သမ်ႉ General Hospital ၼႆႉၶဝ်မႂ်ႇ ငိုၼ်းၶမ်းမႃးဝႃႈႁႂ်ႈသီႇႁဵတ်းဢဝ်ပဵၼ်ယူႇႁေႃႈ။ ၼမ်ၶၢမ်ႇၼႆႉ လွၵ်း National Health Mission Government of Arunachal Pradesh မႂ်ႇပွႆႇမႃးလဝ်ႈမႃးၼမ်ႁေႃႈ။ ၶၼ်သမ်ႉ ၸႃႇႁၢင်ႈမၼ်းၼႆႉၵဝ်ၶၢမ်ႇ တေၶႆႈၼႄၼမ်ႁေႃႈ။ မၼ်းၼႄႇ မိူဝ်ႈဢူၺ်းၶၢမ်ႇမႂ်ႇ လွၵ်းၼၢင်း သုမုတ်ႉတြႃႇမိူင်းယၵ်ႉ မႂ်ႇႁႂ်ႈၼႆႉထွမ်ႇၶႃႈတႃႉ။